زیری لے ستروق تا کھیان٘ی بلتی یولی ستود کھا لا ریاسے پھیولی حق چی سا گوتُو۔ اونگس نا بے حضرت کُن لا خشا سو زیرے خسمسے دونو بخشی لے دونو جو۔ زلا تم ژھر پو گارا پھی کھنا جرگت چنا کھپلوت چی برینگ شکین سے مزس نارے دنگا۔ یولی شربونگ صفت زیربا لا بیورمے نانا دونگ مین۔ اونگا یونگ ستود پا لا قابل چی تھونگین ستود کھا ما بیا۔ ن٘تی بلتی یولی ریاستری دی لوکسی خپلو سکردو نا کھرمنگ نا شگر رونگ یولی کھا نا تھالے گا۔ فریاد پسند۔ دی علاقونگ صفت چی رے رے ن٘ا سی یتی خدمت لا کو چوکتوک۔ سو لا زیر سید کو چک سنا جسنا ن٘و زین ن٘ان٘ی گو چوکتوک۔ اونگا یا ملسہ جنگمہ لا ن٘ا دی سنیاندون کھیدے یودپا فدی مین تا فیسے زیربو ن٘ا لا دو پھوت پا سمے۔ ن٘تی بلتی یولی بخستونی رواجی پرا تنگنا ننگا کھیونگمی دے ننگی ننگمی پا کھسمن چی نا شرگوے سونگ ما تھونگ بلتی یولی مستثنا۔ ژونگی خول یود کینی، ژونگی خول یود کونی ینگ لوے غا لا بخستون چی اگر بید نا درونگ نا کھودی ٹھوک فلا لا زدمسے کھودی ژون پونگ لا زیرید ینگ لا زچس لونگ چسی لوکسینگ۔ کھوری ژون پونگ لا زیرید ینگ لا زچس تھونگ چسی لوکسینگ سکیدے عزت چی مہ سونگ پو خمہ شوخس نا ستونی کھا فلو لا ننگے کھیونگ مہ تیار یود۔ نا، تیار یود۔ نی فلوک نی گولا سو زیرے کوا مید دوسے یا ژونگ لا، آہا۔ زمبہ لا دوک بیونگسے پھارول یودپی زونگی تھل بب رنگی رگوین دوغا میدپی چھونی غدونگ کارپو بونگے کھیونگ نرے یو۔ مید نرے کھو شورے گیری گوا لا تیار۔ کھو شورے گیری گوا لا تیار یود۔ ژھونگپا سُو تھوب نہ رے فیوک چی ہرکُوسے تنگسے کرایی رل بیاسے نا۔ بُو شورے سونگ نہ رے نور۔ بانگ لا ہلتا کھن مید، ن٘ری بُوی رمزو لا ملتس رے فیان فیان سونگ نہ رے فتولے کھیونگ می رگا کھن مید۔ رگون زا سُم پو اتا پِنگ نو سکورے فنگسے اِنا یق تُو پا زونگو ژیر با گو کھن مید۔ بے بیاسے نا۔ بونگو لا فلو نا انگو نیسکا شورے سونگ نا رے پھت بُت۔ بونگو ریالو لا فلو نا انگو نیسکا شورے سونگ نا رے پھر بُت۔ سکیدے گو خسمسے نا خسمسے چی بیاس چنگ مہ تھوبا کھو سی بونگو یودپی ژونگینگ تنگسے نا ہلپے۔ ژونگی لے یی رگشا چن غزون۔ سکیدے تنگمی دوغا لیخمو کھکے چیکی سلنا۔ واہ، واہ، واہ۔ کھیی گی چے کھیونگی ستروق لا تانگید زیربو مچھس نا، تا دے ہلپو بیسی تول تول چھوغو کوٹ چی کھوری بونگو بی کھا پھنگسے۔ گا شکور پینگ نو تھونے جوی بیاسے سادو پھل زالا کھو سی زیرید التا زمانینگ ریالو پی ننگ نو سو تھون نا سودے چن اِن۔ سُو لہ سونگ نہ رے نہ قسمت چی خدا سی سپرنا۔ جو نو کھونگی ننگ نو تھونے ہلتیک نا ن٘ا لا تھونگ کھونگ پتیلی کھا چا تھونگین دون لا چپاتی نا پرانٹھے فچوسے یودسوک۔ اپو نا فلوی دونو لوقسو بیان٘وے بیابجون کارو وے کھا کھیرے ہونگ بو چو چوسے یودسوک۔ انگو فلو نا بونگو نیسکا سی ازوق مین زیرے نیا ژھل بیاسے نوین چی کھروسے یودسوک۔ دے پرانٹھو نا چپاتو دیرینگی سونگ اونگا گوندے کھا بوری کھا زوسے لوسپی چا فے نا کلچہ نا زیرچونگ نا ازوق کن رابری سا زوسے لوسپو ژھیرے نا بانگ لا فنگیدسوک۔ کھونگی بانگ کھونگی سزا لا سا چی بیدسوک۔ کھونگی بیول ژھونگس سکیدے زا تھوب پی کھا ہلتس نا کھونگی بیول ژھونگس دے ژے ہت ہلین۔ تا دے ہلپا یالو پونگ لا دے ژے رنگ ستود پا نا یو ژے سا می شیس پا نا سو دوکتوک۔ گا شکور کھونگ سکیدے ٹرور چن شکوری خسم۔ دی بالا پو یالو پی ژھرما دے پاگل پو لا شا یا ن٘ی بونگو مین زیرے چنگ تنگ فو انا یو۔ Very good. گا شکور لا شیسے نا چوک چدے یودپا دوسے کھو سترینی عقل لا کھی ن٘ولدنگ ٹوک چھیسے سا نی نو ن٘ری ژھرما گونگو یونگی ننگینگ تھون نا رے ان پا زیر خسمسے تھوبا لا برد بو دے نا ترس ان نا می ن٘و یالو پی ژھرما با تھول زیربی دے فلو لا نا ن٘ا چنگ ن٘ا کھیونگ فی ان۔ واہ واہ۔ کھی ن٘ولدانگ نی تمی گو فیونگ پی کھا ہلپو لا کھوری کھمی کھا لق پا تھونے نا زیرس، یا لے سترنگمو کھونگی فلو لا نا ن٘ا چنگ ترا چی مہ گوا یود۔ ہلانگو پو ن٘ی کھوری رول۔ ہلانگو پو ن٘ی کھوتی رول لا نا دوگید زیرس نا مہ رن نا چھوغو تھب کھے نا درونگ دور چی مہ گوا یود۔ اونگا فلو کھونگ پا ژے قابل چی رونگینگ یول لا سو یود نا۔ گا ہے کھو یا بی ری اونگسے ن٘ری سترنگمو لا کھو چنگ تھوبی نا۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ زبردست، بہترین، بہترین گو شاعر جناب وزیر احمد ہرپو روندو۔ خدا جو وزیر صاحب، یری ژھے لا فرصت چِک گاؤں رانا یانگ سونگ شک۔ یری توفیق اضافہ سونگ شک۔ واہ پوگے دونگا دیرینگ دی شعرا۔